ज्वजलपा स्वकुमि पासापिं, थौं चाहिँ जि थन जावलाखेलय् जेएफएल फुड ल्यान्डय् वयागु दु। थ्व चाहिँ झी नेवाः आइडल विनर मन्जिल शाक्यज्यू खः। थौं चाहिँ वय्कः व साथसाथै झी नेवाः आइडलया फर्स्ट रनर अप जितेन शाक्य, वय्कःपिं निम्ह नाप खँल्हाबल्हा यायेगु जुइ। ज्वजलपा। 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 ज्यू। दकलय् न्हापां ला झी स्वकुमि पासापिन्त मन्जिल दाइ व जितेन काकाया छगू इन्ट्रोडक्सन बिला। ज्यू। जि मन्जिल शाक्य, थ्व नेवाः आइडल 1143 धकाः चाहिँ झीसं धायेगु यानाच्वना। जि चाहिँ जितेन शाक्य, जि नं थ्व नेवाः आइडल चाहिँ फर्स्ट रनर अप खः। दकलय् न्हापां छपु म्ये सुरु याये माली। निम्हेसित मिले जू, निम्हेसिया हाले मिले जू, छपु म्ये दु। दु ला? दु। ज्यू, व छपु न्यने। झी नापं हे जितेन दाइ झीपिं छपु म्ये, देशभक्ति सङ। हजुर। हजुर। झीसं चाहिँ जिउ ज्यान प्राण सकतां देशया लागि लःल्हाना। ए, हजुर, हजुर। छन्हु अथे हे सी मानि झी, हजुर। म्वाका थके दे थःसिना। थुकिया म्ये च्वयादीम्ह चाहिँ झी अमृत रत्न शाक्यज्यू खःसा। हजुर, हजुर। थुकिया चाहिँ लय् व एरेन्ज यानादीम्ह चाहिँ वीरेन शाक्यज्यू खः। ए, ज्यू, ज्यू, यस, अनि थ्व चाहिँ जिमिसं चाहिँ ग्रुप म्ये हालु खः। हजुर। खुम्हेस्यां चाहिँ हालु जुल। हजुर। लेडिज सिङ्गर स्वम्ह व मेल सिङ्गर स्वम्ह, हजुर। खुम्हेस्यां हालु खः। हजुर। थुकिया चाहिँ जिगु सः नं दु, झी मन्जिलया सः नं दु। ज्यू ज्यान प्राण सकतां देशया लागि लःल्हाना। ज्यू ज्यान प्राण सकतां देशया लागि लःल्हाना। छन्हु अथे हे सी मानि झी म्वाका थके दे थसिना। छन्हु अथे हे सी मानि झी म्वाका थके दे थसिना। ज्यू ज्यान प्राण सकतां देशया लागि लःल्हाना। जय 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 नेपाल, जय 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 नेपाल, जय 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 नेपाल, जय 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 नेपाल, जय नेपाल। जय नेपाल। जय नेपाल। लास्टय् ठ्याक्कै झी गीतकार, हजुर। अमृत रत्न शाक्यज्यूं चाहिँ ठ्याक्कै छिसला नवीन धाःथें मला। हजुर। जय नेपाल धकाः थ्व म्ये चाहिँ सिधयागु खः। सिधयागु खः। हजुर। झी चाहिँ नापलाःगु गबले, झी छकः स्टार्टिङय् छकः वना? मन्जिल दा म्हस्यू धाःसा चाहिँ थ्व बुदिंया भिन्तुना म्ये कासा जुल नि। हजुर। व कासा जूसांनिसें चाहिँ जिं मन्जिल दा चाहिँ म्हस्यू खः मला। हजुर। मन्जिल दा चाहिँ म्हसीसांनिसें चाहिँ मन्जिल चाहिँ छम्ह चाहिँ एकदमै चाहिँ हेल्पफुल हजुर। मनू धकाः चाहिँ जिं चाहिँ थुइकाच्वना नि। हजुर। मतलब, छगू चिजय् नं चाहिँ अथे खँ याना मला, हजुर। मन्जिलं चाहिँ यक्व चाहिँ जितः चाहिँ मखु मला, हजुर। मेपिन्त नं मला, एप्सत चाहिँ, हजुर। याये ब्यनाच्वंगु चाहिँ जिं खना मला। हजुर। उकिं चाहिँ मन्जिल चाहिँ ज्यू अथे नं चाहिँ मन्जिल चाहिँ तसकं चाहिँ हेल्पफुल बढी मनू चाहिँ खः। खः, खः। व जिं नं फिल याना ला। हजुर। जिं नं खास वय्कःयात उखुन्हु झी टिभीइ प्याखं पोस्टर लन्चया दौरानय् नापलाः। अबलय् वय्कः नाप वय्कः खँल्हाबल्हा याये धुंकाः वय्कलं जुन कोअर्डिनेट यानादीगु, झीगु थ्व मांभाय् नेपाल भाषाया लागि, अथवा म्येया लागि जुल, वय्कः गय् याना फु याना चाहिँ वय्कलं हेल्प यायेत स्वयाच्वंगु दु। हजुर, हजुर, खः। ला? अले थौंकन्हय् चाहिँ आः जस्तै वय्कः थें, अथवा जितेन काकापिं थें, हजुर। जितेन काका नं जि न्ह्याबलें नापलाःबलय्, झी नखत्याबलय् न्ह्याबलें नापलाःबलय्, हजुर। मेमेगु मनू, ला? हजुर, हजुर। झी म्ये हालाः साथं हानं मेगु हे छगू एनर्जी वइगु खः, धाःसा। खः। उकिं आः झी थ्व नेपाल भाषा चाहिँ लगे जुयाच्वंपिं चाहिँ प्रायः झी थें प्यासनं लगे जुयाच्वंपिं छकः दु छु। हजुर। अले उकिं चाहिँ आः थ्व झीसं चाहिँ थ्व झीगु भाय्, झीगु तजिलजि, आः थ्व चाहिँ झीगु न्हू पुस्तायात। हजुर। वय्कःपिन्त नं आः गय् यानाः झीसं ह्यान्डओभर यायेगु। जिं मन्जिल दाइया फेसबुकय् स्वयेबलय् ला, हजुर। यक्व हे सिङ्गर्सत, झीगु सेलिब्रिटी, नेवाः सेलिब्रिटीपिन्त चान्स बियाच्वंगु खना, मला। तर आः उकिया साथसाथै झी न्हू पुस्ताया लागि नं अथे छुं यायेगु सोच दु ला, भतिचा लागि नं? अवश्य नं दु। हजुर। छाय्धाःसा झीसं ला थन, झी थन थाय् हे छगू संगीतया एकदम न्ह्यइपुगु वातावरण दुगु थाय् खः। हजुर। मला। जितेन दाइ नं न्हाचः जुन सुरुं क्वेश्चन यानादिल आखनं, मला। हजुर। जिपिं निम्ह चाहिँ नापलाःगु गथे धकाः। हजुर। जिपिं नं थ्व संगीत क्षेत्रं यानाः हे जिपिं चाहिँ नापलाःगु खः। हजुर। मला, जिपिं थन, जुन न्हाचः धयादी थें दु, बुदिंया भिन्तुना म्ये कासा। हजुर। व जुइ धुंकाः छगू चाहिँ जिमिगु परिवार थें जुयावन छु। उकी कासाय् चाहिँ दुथ्याःपिं पार्टिसिपेन्टत, हजुर। छगू चाहिँ बुदिंया भिन्तुना म्ये कासा परिवार धकाः छगू जुयावन। हजुर। व ज्याझ्वः सिधये धुंकाः। हजुर। अले झीसं चाहिँ थाय् थासय् पिकनिक आयोजना याना। अले अन चाहिँ न्हिच्छि म्ये हालेगु छु। ए, हजुर, हजुर। फुक्क गुलिं नं अन म्ये हाले मं दुपिं, मला, उकी पार्टिसिपेन्ट जक मखु ला कि मेपिं नं सुं नं म्ये हाले मं दुपिं। हजुर। अनंनिसें हे झीगु चाहिँ छौ, व नं छौ प्लेटफर्म थें जितः ताय्‌का। खः। मला, अनंनिसें सुरु जूगु खः छु त। अन जिपिं चाहिँ छौ, जिपिं तोखा पिकनिक वना। हजुर। अले अन पार्टिसिपेन्ट प्लस मेपिं गुलिं नं नेपाल भाषा क्षेत्रय्, हजुर। मन क्वसाःपिं, हजुर। वय्‌कःपिं चाहिँ सःताः झीसं चाहिँ अन छौ गुबे, मला, हजुर। झी पिकनिक याना। अन सुरु जूबलय्, अले झीसं चाहिँ हानं लिपा नं याना छु। हजुर। थ्व चाहिँ टाइम टाइमय् यायेमाः खनी का। हजुर, खः, खः। मला, व छकः जक यानां मगाः। कन्टिन्युटी। झीसं चाहिँ कन्टिन्युटी याना वनेमाः, हजुर। धकाः चाहिँ झीसं लिपा हानं बालकुमारी याना। हजुर। बालकुमारी नं अथे हे, अथे संगीत क्षेत्रय् मं दुपिं फुक्कसित नं झीसं चाहिँ लसकुस धकाः चाहिँ, हजुर। फुक्कसित नं झीसं सःताः अन न्हिच्छि म्ये हालेगु। झीसं चाहिँ ज्याझ्वः याना। हजुर। फयांफक्व झीसं नेपाल भाषा म्ये हालेगु। ए, हजुर। अले व बाहेक नं मखु नेपाल भाषा, मखु नेपाल भाषा, झीसं चाहिँ नेपाली नं हाय्‌का, हिन्दी नं हाय्‌का। हजुर। तर फयांफक्व चाहिँ नेपाल भाषा म्ये हालेगु धकाः चाहिँ झीसं, हजुर। याना रे। हजुर। अले व याये धुंकाः अन लिपा चाहिँ झी दर्शनवीर शाक्य। हजुर। वय्‌कलं छम्ह चाहिँ थ्व झी बुदिंया भिन्तुना म्ये कासाया मू छम्ह ग्वसाः खलः जुल। हजुर। अले वय्‌कलं, ए, जिमिसं यायेमाःगु ज्या चाहिँ छिमिसं यानाच्वन। हजुर। आः छकः चाहिँ छिमिसं 2गू 2गू वर्ष याये धुंकल, आः छकः चाहिँ जिं ग्वसाः ग्वये धकाः चाहिँ, हजुर। वय्‌कलं झी सिलौती रिसोर्टय् चाहिँ वय्‌कलं छौ थ्व अर्गनाइज यानादिल। हजुर। वय्‌कलं थ्व म्ये हालेगु छौ वातावरण दयेकादिल। हजुर, हजुर। अले उकी चाहिँ न्ह्याबलें जिपिं चाहिँ छौ ग्रुप, छौ टिम मिले जुयाः ज्या यानाच्वनागु जुयाः। अले दर्शनजुं चाहिँ जितः स्पेसली, जितः चाहिँ सःताः, मन्जिलजु जितः छकः चाहिँ ग्वाहालि यानादिसँ धकाः धाःगु जुयाः चाहिँ, अले, हजुर। जिं उकियात नं जिं ग्वाहालि यानाबिया, जि उबलय् चाहिँ म्हं मफुसां नं, हजुर। जिं चाहिँ वय्‌कःयात ग्वाहालि यानाबिया, थः नं म्ये हाला अन, हजुर। न्ह्यइपुका। हजुर। व छौ संगीतयागु छौ पावर, हजुर। जितः चाहिँ अन थाय् चाल कि जि अझ ज्वर वयाच्वंम्ह मनू, वासः नयाच्वनाम्ह मनू। हजुर। लिपा अन व संगीतयागु माध्यमं चाहिँ जितः, जितः चाहिँ व साला यंकाः जितः अन उसाँय् ठीक जुइकाः वःगु चाहिँ, हजुर। जिं लुमंका उबलय्। मफुम्ह मनू, अन म्ये हालाः संगीतयागु चाहिँ माहौल, अन वातावरणय् च्वनाबलय् चाहिँ जितः चाहिँ ठीक जुयावल, अन न्ह्यइपुसे नं च्वंका। अले व जुजुं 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 चाहिँ जिपिं जितेन दाइयात म्हस्यूगुलिं छौ मेगु छौ नं ज्याझ्वः यानागु दु। हजुर। वय्‌कलं चाहिँ झी सुमन मानन्धर, वय्‌कःलिसे, हजुर। मला, ज्वः म्ये छपु हाःगु दु। हजुर। अले जितेन दाइया छपु सोलो म्ये। हजुर। व म्ये चाहिँ छौ प्रिमियर यात चाहिँ काल जिगु नुगः सुनां। ए, हजुर, व चाहिँ अमृत कालजी, हजुर, हजुर। काल जिगु नुगः सुनां व छं न्हिला धा, छं न्हिला धा। अमृत शाक्यजी। व म्ये निपु म्ये चाहिँ प्रिमियर याःगु खँ जुल, अले, हजुर। जिके चाहिँ ग्वाहालि काःबलय्, ज्यू दाइ, जि ग्वाहालि यानाबी धकाः, जिं अझ मेम्ह छम्ह पासा, हजुर। अमोघवीर बज्राचार्य, हजुर। मला, व चाहिँ जिगु लागि एकदमै तःधंम्ह जि पासा। एकदम मिले जूम्ह। हजुर। वय्‌कलं यानाः जि थौं नेवाः आइडल जुइ खन धकाः चाहिँ जिं धाये, मला। हजुर, हजुर। जि चाहिँ न्ह्यवंनिसें जि छकूचा खँ कनागु खः, जितेन दाइ, जि संगीतयागु बारे, थ्व प्लेटफर्मया बारे। थ्व कार्यक्रम पश्चात चाहिँ गुगु थ्व जिमिसं व काल जिगु नुगः सुनां व छं न्हिला धा धाःगु चाहिँ, हजुर। न्यू म्युजिक भिडियो चाहिँ गुगु प्रिमियर ज्याझ्वः याना नि। हजुर। व ज्याझ्वः लिपांनिसें चाहिँ मन्जिल व जि चाहिँ एकदमै चाहिँ क्लोज दाजुकिजा धायेमाली नि। दाजुकिजा हिसाबं चाहिँ जिपिं चाहिँ आः तक नं नि, थ्व गु नेवाः आइडल जुल नि, नेवाः आइडल तक नं चाहिँ जिपिं चाहिँ छौ दाजुकिजा हिसाबं हे नि जुयाच्वनागु जुल, मला। एकदमै मिलेजुल जुल। र जिमु चाहना नं चाहिँ थ्व नेवाः आइडलय् चाहिँ या त मञ्जिल, या चाहिँ जि, मला, जिपिं निम्हय् छम्ह चाहिँ नेवाः आइडल चाहिँ जुइमाः धाइ थें नि। तर मेबी बिचय् बांबांलाःपिं नं दु। तर विभिन्न कारणवश चाहिँ बांबांलाःपिं चाहिँ आउट जुल। आउट जूम्ह चाहिँ गु टप 5य् थ्यन नि, टप 5य् चाहिँ गु पाँचजना वल, मला। उकी मध्ये चाहिँ या त मञ्जिल जुइमाः, या चाहिँ जि जुइमाः धाइ नि। व जिमु चाहिँ टप 5 थ्यंसां चाहिँ नि, जिपिं निम्हय् छम्ह चाहिँ जुइमाः धाइ नि, मला। व जिमिसं चाहिँ बिचाः यानागु जुल। मतिइ तयागु जुल, मला। अले व हिसाबं स्वयागु जुल। आखिर चाहिँ जिमिसं सोचे यानागु थें नि, चाहिँ मञ्जिल नेवाः आइडल जुल, जि चाहिँ फर्स्ट रनर अप जुल, मला। तसकं चाहिँ थुके चाहिँ लय्ताः का नि। व अथे जुइ खनी, आः झीगु कम्पिटिसन धाइबलय् अनि न्ह्याबलें व एकदम बांलाःम्ह जक मखु कि, व छौ लक नं खनी। उखुन्हु जि थन जिमया सम्बन्धी, झी बडी बिल्डिङ सम्बन्धी खँ ल्हानाबलय् वय्‌कःपिन्सं नं व हे धयादिल। आः थ्व धाइ चाहिँ कम्पिटिसन प्रायः बांलाःपिं हे वइ। टप 10 अथवा टप 5 तक चाहिँ वय्‌कःपिं फुक्कं विनर त, विनर हे हिसाब जुइ, मला। अब त्याइगु धाइबलय् गबलें सुयागु दिं बांलाः जुइ नि, मला। गबलें हाला हाला हे बांलाःम्हसिनं मिस्टेक जुइ नि। अब उकिं नं पोइन्ट घटि बढि याइबलय् ला। मला, अले न्हाचः मञ्जिल दाइ त, थ्व नेवाः आइडलय् छितः एकदमै हेल्प यानादीम्ह चाहिँ अमोघ वीर बज्राचार्य। छिं वय्‌कःया बारेमा भतिचा धयादिसँ, वय्‌कः खास व चाहिँ जि पासा जु। 2057 साल, अन चाहिँ जिपिं छौ थासय् चित्र तथा मूर्तिकला, मला, छौ ट्रेनिङ काः वनाबलय् अक्षेश्वर महाविहारय् खः। अन ट्रेनिङ काः वनाबलय् पासा जूम्ह। अले अनंनिसें जिपिं चाहिँ एकदम मिले जु। वय्‌कः छौ आर्टिस्ट कि छु? व आर्टिस्ट, पौभाः नं च्वइ, न्हापा पौभाः च्वइम्ह खः। ह्यान्डिक्राफ्ट ज्याइम्ह खः, थौंकन्हय् चाहिँ लुँपसः। वय्‌कः मोडल नं खः, सिंगर नं खः। आः जि नेवाः आइडल जुइ धुंकाः जिगु लागि छपु म्ये चाहिँ न्हूगु कम्पोज नं याःगु दु। ए, कम्पोजर नं जुल। कम्पोजर नं, जिगु लागि चाहिँ म्ये दय्‌काः फर्स्ट कम्पोजर, मला। वया जीवनय् चाहिँ न्हापांगु म्ये चाहिँ कम्पोज याःगु दु। व चाहिँ अमोघ वीर बज्राचार्य खः। जितः चाहिँ थ्व नेवाः आइडलय् अडिसनय् हःम्ह हे वय्‌कः खः। छ अडिसनय् मवःगु धाःसा जिं म्ये हाले मखु, जिं नेवाः आइडलय् भाग काये मखु धकाः हःम्ह हे वय्‌कः। अमोघ वीर नं थ्व नेवाः आइडलय् चाहिँ पार्टिसिपेन्ट। हजुर। बांलाःम्ह हे सिंगर खः, मला। तर बिचय् चाहिँ विभिन्न कारणवश चाहिँ मञ्जिल दाइ नं फर्स्ट अटेम्प्टय् एकदम सक्सेस जुल, विनर हे जुल, मला। थौंकन्हय् चाहिँ झी न्हू पुस्ता चाहिँ, गुगुपिं चाहिँ अथे जुइ मखु। न्ह्यागु टाइम छःसां, वय्‌कःपिं सः बांलाःसां लकं फेभर मयानाः वय्‌कःपिं फ्रस्ट्रेट जुयाच्वंगु दु। अपिन्त छुं मेसेज दु ला? अय्‌पिन्त चाहिँ जिं छु धाये धाःसा, वय्‌कःपिन्सं निराश चायादी मते, मला। थःम्हं नं यायेमाःगु प्र्याक्टिस आः नं छेँय् नं याये ज्यू विभिन्न। अझ छेँय् नं थाय् मदुसा झीथाय् नं झासँ। झी JFL, मला। थन झीसं सिंगर तयातयागु दु थन, मला। तयातयागु दःसां नं वय्‌कःपिन्त नं लसकुस। वय्‌कःपिन्सं नं थन म्ये हालादी फइ। झी अले थन नेपाल भाषाय् जक म्ये जुइ कि ओभरअल फुक्कं? व ओभरअल फुक्कं जुइ। नेपाल भाषा नं न्यनीपिं दु थन। नेपाली नं न्यनीपिं दु। संगीत यःपिं मनूत थन चाहिँ सकसित नं लसकुस यानाच्वना थ्व JFL फास्ट फुडय्। थौंकन्हय् ला टेक्नोलोजी यानाः एकदम न्हू मस्त एकदमै बांलानाच्वंगु दु। तर वय्‌कःपिं चाहिँ धाःसा झीगु खँल्हाबल्हा जूथें, झी नेवाःत चाहिँ, झी नेवाः म्ये भतिचा ल्युने लाःगु नि, वय्‌कःपिं चाहिँ नेपाली, इंग्लिशय् अप्वः फोकस जुल। उकिं आः झीगु नं खास पुलांगु म्ये स्वयेबलय् झी नेवाः म्ये नं खास कम मजू। कम मजू। तर व नेवाः म्येत चाहिँ झीसं आः गेना रिभाइभ यायेगु, मला। अच्छा, उखुन्हु झीगु नं मोडर्नाइज। मोडर्नाइज। झीगु राजमति, राजमतिया म्ये जुल, सिलुया म्ये जुल, मला। व फुक्क म्ये चाहिँ पहिला चाहिँ एकदमै लोकंह्वाःगु म्ये जुल। बरु न्हू पुस्ता नाप झीसं कोअर्डिनेट याना, बरु उकियात झीसं गिटार, ड्रम्स युज याना, अथवा भतिचा स्लाइटली चेन्ज याना, मला, एना नं झीसं हाले ज्यू नि। ज्यू, पक्का ज्यू। अले उकिया ला गुलिं गुलिं झी म्ये हालामिपिन्सं पिकना नं तःगु दु, मला। आः झी यक्व पुलां पुलांपिं म्ये त दु नि। आः व छु, लः बिया ह्वय्‌कागु स्वां जिं थ्वये मदइ ला। अय्‌पिं म्ये त आः न्हूगुपति कभर सङ त नं पिकना हालातःगु नं जिं ताःगु दु। झीगु माया रे रत्न धाःगु म्ये दु नि। व नं भति न्यू समयसं ह्वाःगु खः न, मला। झीगु पुलांगु नं बांला बांला, तर न्हूपिनिगु हिसाबं चाहिँ थ्व न्हू स्टाइलं ह्वाःगु चाहिँ वय्‌कःपिन्सं यक्व यय्‌कल जू। झीगु ला थन प्रोग्राम यानाच्वंगु खनी, मला। झी नर्मल साधारणनिसें सेलिब्रिटी त चान्स बियाच्वंगु खनी। बरु भतिचा झीसं कन्सेप्ट चेन्ज याना, मला। अथवा छगू चिचाधंगु कासा, झी जस्तै नेवाः क्यारोके धाःगु कासा याना, व चाहिँ झीगु पुलांगु हे म्ये, तर न्हू अनप्लग्ड भर्सन। मला, एना नं वंसां झीगु न्हूपिन्त चाहिँ अट्र्याक्सन यक्व हे जुइ थें च्वनी। व ला पक्का जुइ। वय्‌कःपिन्के चाहिँ छगू प्रेसर नं दयाच्वनी खनी जू, मला। वय्‌कःपिन्सं चाहिँ ध्यबा गेना कमे यायेगु, मला, थःगु करियर गेना दय्‌केगु धाःगु नि जुल। तर एक कम्पेयर याना स्वयेबलय् चाहिँ झी नेवाःत चाहिँ थौंकन्हय् भतिचा ल्युने लानाच्वंगु दु नि। उकिं चाहिँ वय्‌कःपिन्सं नेपाल भाषा स्वया नेपाली, इंग्लिशय् फोकस यानादीगु दु। तर एटलिस्ट झी, आः त झी सम्बन्धित मनूतय्‌सं अन छगू ग्रुपिजम अथवा छगू प्लेटफर्म दय्‌काः वय्‌कःपिन्त लिंक हे तयातयागु दु। झीगु त म्युजिक इन्डस्ट्री जक मखु। चाहे झीगु आर्टिस्ट त न्ह्यागु हे आर्टिस्ट त जूसां, मोडल्स त निसें कयाः एक्टर, एक्ट्रेस ल, एना नं वंसा गय् जुइ? व ला झी छधी छप्पँ जुइ धइगु ला एकदमै बांलाःगु चिज खः। आः जिं न्हूगु पुस्तापिन्त चाहिँ छु धाये धाःसा, व चाहिँ न्हूगु पुस्ता जक मखु, पुलांगु पुस्ता त नं धायेमाःगु दु। न्हूगु पुस्तायात झीसं चाहिँ मौका बीया लागि चाहिँ झी संगीत क्षेत्रय् जुयाच्वंपिं, मला, गुलि नं दु, म्ये च्वमिनिसें कयाः संगीतकार, एरेन्जर, फुक्कसिनं, स्टुडियो जुल, चले यानाच्वंपिं वय्‌कःपिन्सं चाहिँ झी न्हूगु पुस्तायात न्ह्यःने बढे यायेगु लागि वय्‌कःपिन्सं ग्वाहालि यानाबिल धकाः धाःसा यक्व हे बांलाइ का, मला। छगू, झी थ्व नेपाल भाषा क्षेत्रय् अथे न्ह्यागु छगू ज्या याःसां नं बजेट मरु धकाः धाइपिं छगू चलन दु, मला। जि थःपिं या जिमिगु छगू टिम दु कि, ज्योति म्युजिक भिडियो, मला। जिमिसं म्युजिक भिडियो दय्‌केगु। उके ज्या वइबलय् चाहिँ गथे जुइ धाःसा, जिमिके बजेट हे मरु, म्युजिक भिडियो छगू दय्‌काब्यु धकाः धाइपिं नं दु, मला। आः बिना बजेट ला छुं नं ज्या जुइ मखु नि, मला। छगू बजेट ला माः हे माः, मला। एस्टिमेट बरु कम जुइ, भचा अप्वः जुइ। थःपिन्सं बरु ज्याला मकासें नं गुलि गुलि चिज त झीसं ज्या याना बियातःगु नं दु। मला। अय् किसिमं चाहिँ झीसं ज्या यानाच्वना। न्हूगु जेनेरेसनतय्‌त नं झीसं अय् किसिमं चाहिँ झीसं याये फइ। बरु ज्याला झीसं चाहिँ मकासे। आः झीसं थ्व नेवाः आइडलय् दुहां वने। आः थ्व नेवाः आइडलय् चाहिँ दाइनं का, आः थ्व गेना नेवाः आइडल जुइतुं गेना सिल, मला? हजुर। व फर्स्टय् छगू वंला। नेवाः आइडल जिं स्यूगु ला व हे खः, पासा अमोघ वीर बज्राचार्य, मला। वय्‌कलं नं जितः फोन याना हल। फोन याना हया थन चाहिँ, थन पुल्चोकय् एम्बियन्स 365, अन चाहिँ अडिसन जुयाच्वंगु दु, जि चाहिँ थन वयाच्वनागु दु, छ याकनं ब्वाँय् वा धाल। जि मवः धकाः धाःबलय् चाहिँ जि थन ज्या यानाच्वना, जि वये फइ मखु धकाः धाःबलय् चाहिँ छ मवःसा ला जिं नं अडिसन हे बी मखु। मला, धाःगु कारणं याना चाहिँ जि ब्वाँय् वया, थ्यंकाः अडिसन बिया, सेलेक्ट जुल। न्ह्यागु चाहिँ अनंनिसें जुल। अनंनिसें जुल। मला। का चाहिँ गेना सिल? जू चाहिँ थ्व नेवाः आइडल चाहिँ जुइतःसं धकाः चाहिँ सिल, स्यू जुल, मला। हजुर। तर जिं चाहिँ थ्व भाग काये चाहिँ जिगु चाहिँ छुं अथे मरु का नि, सोचे मरु का नि। हजुर। सोचे मरु, छाय् धाःसा नि, जिगु बिचारं आः थ्व नेवाः आइडल धाल, आः थुके चाहिँ यङपिं, हजुर। यङ जेनेरेसनत, थुइथुइ दुहां वःसा चाहिँ, मला, हजुर। जस्तो 20 वर्ष, 25, 30 वर्ष, मला, हजुर। थुइथुइ दुहां वःसा ज्यू धाये नि, हजुर। जिगु सोच जुल, मला। आः जि ला, अब 50 चाहिँ ह्यारा थ्यन उमेर। हजुर। अय् जुयाः चाहिँ खास जिगु काय् चाहिँ अथे चाहिँ दये मरु का। हजुर। तर आः व कासाय् चाहिँ थ्व एज हदबन्दी गु खः मला, व चाहिँ मरु जुल। हजुर। न्ह्यागु उमेरपिसं नं चाहिँ पार्टिसिपेट याये ज्यूगु जुल। प्लस चाहिँ ठ्याक्क निम्ति, उके न्यनाः चाहिँ, जस्ट भचा एजेडपिं मनूतय् यक्व चाहिँ उके भाग काः चाहिँ खने दत का। हजुर। खने दत, अय्‌सां झी चाहिँ अथे ला चाहिँ भाग काये सोच त मरु हे खः। हजुर। तर झी नेपाल भाषाय् चाहिँ निर्देशक, म्येच्वमि पवन जोशी। हजुर। वय्‌कलं चाहिँ निकः स्वकः चाहिँ फोन यानादिल का नि। हजुर, हजुर। मतलब, थुके चाहिँ नकतिनि नकतिनि सय्‌कातःपिन्सं काइ होला। दुये दु, मला। हजुर। भचा चाहिँ छिपिं थें चाहिँ भचा हाले सःपिन्सं नं चाहिँ भाग काये माल। हजुर। नकतिनि नकतिनि हाले सःपिं जक वल धाःसा थ्व कार्यक्रमया चाहिँ छुं महत्व हे मतलब नि, दइ मखु। हजुर, हजुर। उके चाहिँ छिपिं चाहिँ म्ये हाला तयंगुपिं खः, मला, हजुर। प्यपु न्यापुसां छिपिं म्ये हाला तयंगुपिं, छिपिं चाहिँ म्ये हाला सयंगुपिं। हजुर। छिमिसं चाहिँ थुके भाग काल धाःसा चाहिँ थ्व प्रोग्रामया चाहिँ स्ट्यान्डर्ड चाहिँ बढे जुइ। हजुर। खालि नकतिनि हाले सःपिं जक वल धाःसा चाहिँ थ्व प्रोग्राम हे अथे जुइ फु मला। हजुर। चाहिँ वं तारंतार चाहिँ द चाहिँ फोन यानाः चाहिँ धयादी जुल। हजुर। छकः फोन यानाः ला उ टाइमय् कोरोना लगे जूगु टाइमय् चाहिँ, कोरोना टाइमय् जुल, मतलब। थ्व पुल्चोकय्। पुल्चोकय् चाहिँ, अन चाहिँ त अथे याःबलय् चाहिँ मला। अडिसन। अडिसन याःबलय् उके जि वनेमाःगु खः, हजुर। वने धकाः सोचे यानागु खः, तर ठ्याक्कै व हे दिनय् चाहिँ चेक यानाबलय् चाहिँ कोरोना पिक टाइमय् जुल मला। कोरोना पिक टाइम, पिक टाइम कि व मखु, सेकेन्ड चोटि। ए, सेकेन्ड चोटि, हजुर। सेकेन्ड चोटि चाहिँ तर पोजिटिभ क्यन। हजुर। क्यंबलय् चाहिँ अब सीसीकं वने मजिल। मास्क तयासां वा धकाः त। हजुर। मास्क तयासां वा मला। हजुर। म्ये हालीबलय् ताये फइ, मास्क तयाः वा, अय्‌सां जि चाहिँ मवना। हेलचेक्र्याइँ याये मजिल मला। तर हानं चाहिँ छकः चाहिँ चान्स धकाः चाहिँ किर्तिपुरय् चाहिँ याः जुल का। किर्तिपुरय् नं अडिसन याः। हजुर। लास्ट, पुल्चोकय् लास्ट धकाः चाहिँ धाःगु खः मला। हजुर का, स्याये का, जि भाग काये मखना धाइ खः मला। हजुर। थुके भाग का, अथे जुल का चाहिँ सुनानु खः, तर लास्ट अडिसन धकाः चाहिँ किर्तिपुर चाहिँ किर्तिपुर छु यात? अन झी नेवाः एफएम दु। मंकाः क्लब। अन हल। कोरोना यानाः थन छुटपुट जूपिं दु, हजुर, हजुर। लास्ट व सायद, उके, लास्ट चान्स। अथे ब्यू लागे मला, अथे ब्यू लागे जुइमाः। हजुर। अन याः जुल। हजुर। अले चाहिँ हानं झी पवन जोशीजुं नं फोन याना मला, कसम याः दु, थन चाहिँ वये माःनि। अले चाहिँ अन वनाः चाहिँ अडिसन बिया। हजुर। अडिसनय् चाहिँ अन जज चाहिँ झी प्रवेशमान शाक्यजु हो, अले मिसन जुनु श्रेष्ठ। जुनु श्रेष्ठ। हजुर। वय्कःपिं निम्ह नि जुल। वय्कःपिन्सं चाहिँ जिगु अडिसन चाहिँ तसकं यय्कादिल। हजुर। अले यय्कूबलय् चाहिँ भचा चाहिँ जोस वल मला। हजुर। ठिकै जुल का, आः चाहिँ ठिकै वनेमाली धकाः नि। हजुर। अले चाहिँ नेवाः आइडल यात्रा चाहिँ सुरु जुल का नि। थ्व ला फर्स्ट हे खः नि ला झीगु नेवाः आइडल? हजुर। फर्स्ट। झी थ्व अर्गनाइजर सु सु जुल? अर्गनाइजर चाहिँ थ्व मेन चाहिँ फाल्कन इभेन्ट धकाः चाहिँ वय्कःपिन्सं तयातःगु दु। अले वय्कःया नायः चाहिँ मनोज नेवाः खड्गी। ए, हजुर, हजुर। अन्जिता खड्गी, हजुर। मला उके टिमय् चाहिँ पवित्र कसाः दाइ नं दु। हजुर। अले पवन जोशी दाइ नं दु। शशिकला मानन्धर। हजुर, हजुर। अथे वय्कःपिं चाहिँ दु। अले आः थ्व ओभरअल थ्व झीगु नेवाः आइडल एक्सपिरियन्स गथे जुल? एकदमै न्ह्याइपुसे वल। हजुर, हजुर, हजुर। ज्यू, जितः चाहिँ सुरु झीसं अडिसन बिया, हजुर। अडिसन बिये धुंकाः लिपा ट्र्याक राउन्ड धकाः जुल। हजुर। मला। ट्र्याक राउन्ड धकाः जूगु टाइमय् चाहिँ जितः छगू न्ह्याइपुसे वंपिं घटना छु धाःसा, हजुर। जि न्हापांनिसें नेपाल भाषा यःम्ह बडे जुया। हजुर। जिं नं काराओके भिडियोत दय्काच्वनागु छु। हजुर। ट्र्याकया व गुलि नं सिंगरत दु, मला, जिं म्हस्यूपिंके, म्हमस्यूपिंके, व ट्र्याकत कयाः चाहिँ काराओके भिडियो दय्काः जिं नं अपलोड याःगु का। ए, हजुर। जिगु नं युट्युब च्यानल दु, मला, मन्जिल शाक्य धकाः हे। हजुर। अले उके चाहिँ जिं नेवाः म्येत तयेगु जुया, जि थःत चाहिँ नेवाः म्येत यक्व व नं वय्कातःगु दु। हजुर। द एटस कस्टल न्याय्के वः का। हजुर। अले दकलय् फर्स्ट ट्र्याक राउन्डय् जिं दकलय् न्हापा काराओके दय्कूगु दु। हजुर। अमर चित्रकार, मला, वय्कःयागु म्ये दक्षिणकाली माइ, यःम्ह मनूतय्के पाइ धाःगु दु। व म्ये जितः लाःबलय् जि एकदमै खुसी छु। हजुर। छगू ला न्हिले नं मास्ति वल। हजुर। थःम्हं नं दय्कातःगु ट्र्याक, हजुर। काराओके भिडियो, जितः नं लाः। हजुर। अले जितः म्ये हालाबलय् एकदम न्ह्याइपुसे प्याखं हुलाः म्ये हालाच्वनागु जि। अले द्यवं नं सुरुनिसें साथ ब्यूगु छु। अथे जि साथ। अले जि फर्स्टय् ला अथे जुल। हजुर। फाइनल परफर्मेन्सय् नं जिं हे दय्कातःगु काराओके भिडियो खः। ए, हजुर, हजुर। वल नं छ जिगु जीवनय् पलख निम्ति, हजुर। वन नं छ जितः त्वःता, हजुर। ख्वबि हाय्के निम्ति ला। मला, झी प्रवेशमान शाक्य दाइनं च्वयाः व हालादीगु। हजुर। व म्ये ला, व म्ये नं फाइनलबलय् सुरु नं जिं हे दय्कातःगु, हजुर। फाइनलय् नं जिं हे दय्कातःगु काराओके छु। हजुर, हजुर। तर फाइनलय् चाहिँ ट्र्याक राउन्ड मखुत, हजुर। अबलय् चाहिँ लाइभ ब्यान्ड जुल। हजुर। लाइभ ब्यान्डया छगू अनुभव नं झीसं चाहिँ काये खन। हजुर। व चाहिँ टप 15 नं निसें चाहिँ लाइभ ब्यान्डया अनुभव काये खन, एकदमै न्ह्याइपुसे का। हजुर। आः तक मला झी नेपाल भाषा ख्यलय् का। हजुर। थथे गुलि नं कम्पिटिसन जुइ, हजुर। ट्र्याकं सिधयावनी जु। हजुर, हजुर। मला, कि मसा झी अनलाइनं सिधल। कि मसा मेथाय् वंसां नं ट्र्याक हाय्काः उके सिधयावनाच्वंगु, हजुर। चिज चाहिँ, झी थ्व नेवाः आइडलय् चाहिँ टप 15 नं निसें लाइभ ब्यान्डय् तयाः, हजुर। झीसं चाहिँ अन प्र्याक्टिस यायेगु मौका नं ब्यूगु दु, मला। हजुर। निन्हु स्वन्हु, निन्हु स्वन्हु प्र्याक्टिस यायेगु मौका नं बिल। हजुर। अले व प्र्याक्टिस यायेगु टाइमय् थःत वःगु म्ये लाइभय् चाहिँ जिपिं हाः वनीबलय् अन म्युजिसियनत फुक्कसिनं नं, ओहो, छम्ह छम्ह दकले एक से एक खनी का। हजुर। का छकः याःसा गाः धकाः धयादिल। हजुर। जि उबलय् प्र्याक्टिस यानाबलय् मेपिनि निकः निकः प्र्याक्टिस याना, जि छकः जक प्र्याक्टिस याना पिहां वया। हजुर। ल्वसा छुं हे मबिसे अय्ला त्वंका छं, भूपेन्द्र बज्राचार्य, वय्कःया म्ये चाहिँ जिं अन हालाबलय् गिटारिस्ट हानं भूपेन्द्र दाइ हे खः उके। हजुर। लिड गिटार थाःम्ह वय्कः हे। वय्कःया म्ये, हजुर। वय्कःयात गिटार थाकाः चाहिँ जि वय्कःया म्ये थःम्हं हाला। भूपेन्द्र बज्राचार्य। बज्राचार्य, जि एरेन्जर, हजुर। एरेन्जर, वय्कः सिंगर नं खः, च्वमि, हजुर, हजुर। मल्टी ट्यालेन्टेड वय्कः खः। वय्कःया म्ये चाहिँ जिं अन हाले खन, व नं छगू न्ह्याइपुगु, हजुर। छगू घटना खः झी थ्व नेवाः आइडलय्। हजुर। जिं सुरुनिसें लास्टय् तक एकदमै न्ह्याइपुसे वया जितः चाहिँ। जितेन दाइ, सुरुवात। हजुर। जितः ला न्ह्याइपुसे ला, तसकं न्ह्याइपुसे ला, मला। हजुर। अब उकिया लागि ला झी नेवाः आइडल अर्गनाइजर फाल्कन इभेन्ट्स, हजुर। अले उकिया मुख्य नायः झी मनोज नेवाः खड्गीजुयात ला यक्व यक्व सुभाय् बियाच्वना। हजुर। साथै पूरा टिमत, मला। हजुर। जब फर्स्ट अडिसन चाहिँ कीर्तिपुरय् चाहिँ ब्यू वना। हजुर। जिं चाहिँ अन छपु पुलांगु हे नेवाः म्ये खः, तर व म्ये चाहिँ झी बलिउड गायक चाहिँ मोहम्मद अजीजं चाहिँ, हजुर। हालातःगु खनीसा मला। हजुर। व म्ये चाहिँ जिं न्हापा चाहिँ खुब न्यना का। अथे अडियो चक्का दुगु। हजुर। अडियो चक्का जमाना चाहिँ मला। अडियो चाहिँ न्यना। उबलय् निसें चाहिँ व म्ये चाहिँ तसकं यःगु जुल का नि। हजुर। न्यने न्यने तर हाला मस्वया। हजुर। यः जुल। अले चाहिँ जिं चाहिँ व अब अडिसनय् ला अथे भोकल जक नि मला, अब म्युजिक छुं नं मजू जुल। हजुर, व म्ये हाला चाहिँ झी व नेवाः आइडलया चाहिँ मू जज, हजुर। प्रवेशमान शाक्यजुं चाहिँ तसकं यय्कादिल का नि। हजुर, हजुर। तसकं यय्कादिल प्लस झी अरू मेम्ह जज जुन श्रेष्ठ मला। हजुर। वय्कलं नं चाहिँ यय्कादिल, बांलाः जू। हजुर। जि व म्ये हाला खः, अले मेगु म्ये छपु नं हाला क्यन का नि। हजुर। तामले चाहिँ अले सेकेन्ड चाहिँ जि प्रेमध्वज प्रधानया चाहिँ सेन्टि म्ये। हजुर। छन्त यय्के धुंका धाःगु म्ये हाला क्यन। व नं वय्कःपिन्सं यय्कल मला। हजुर। छि म्ये छपु नं न्यने। मेपिन्सं छपु छपु हाला पिहां वःसा मला। हजुर। र चाहिँ स्वपु हाय्कल। हजुर। छपु ला जि तयार नुगति चाहिँ मम्बल जुइ मय्जु ला मला। हजुर। मय्जुयात गुलि जक ल्वःगु, हजुर। अन्ति ज्वना वःगु। हजुर। अले व धुंका चाहिँ प्रेमध्वज प्रधानं हालादीगु चाहिँ छन्त यय्के धुंका धाःगु। हजुर। लास्टय् जि थ्व हे म्ये चाहिँ वय्कःपिन्त हाला क्यन का नि। हजुर। अले एकदम बांलाः जू, छिसं नं चाहिँ थ्व नेवाः आइडलय् चाहिँ भाग कयादिल, जिमि तसकं खुसी जू धकाः चाहिँ, हजुर। जजपिन्सं धयादिल का नि। धयादिल चाहिँ भचा मेगु हे छगू, हजुर, झन् मोटिभेसन। फिलिङ नि, एकदमै चाहिँ ओहो, आः न्ह्यःने माली धाइ थें नि, व फिलिङ चाहिँ वल मला। हजुर। अले व धुंका चाहिँ झी आः मन्जिलं धाइ थें चाहिँ नेवाः आइडलय् भाग कयाः चाहिँ जिमि चाहिँ थ्व लाइभ ब्यान्डय् चाहिँ आःतक फर्स्ट एक्सपिरियन्स होला। फर्स्ट एक्सपिरियन्स चाहिँ, हजुर। खला मचाबलय् छकः जि, मचाबलय् धाइ मतलब स्कुलय् चाहिँ अथे चाहिँ सायद 6-7 क्लास जुइमाः का। हजुर। उ टाइमय् चाहिँ स्कुलया प्रोग्रामय्, हजुर। छकः चाहिँ अथे चाहिँ वार्षिक उत्सव कार्यक्रमय् चाहिँ मला, हजुर। ग्रुपय् चाहिँ, हजुर। म्ये हाला दु। हजुर। र उ टाइमय् चाहिँ जिमित चाहिँ स्यंम्ह चाहिँ, हार्मोनियम स्यनाः चाहिँ म्ये स्यंम्ह चाहिँ इन्द्र व्यञ्जनकारजु। हजुर। सायद इन्द्र व्यञ्जनकारजुं गु वय्कलं चाहिँ जिमित हार्मोनियमय् चाहिँ उ टाइमय् चाहिँ भचा सारेगमपधनिसा थथे स्यन नि। हजुर। सायद व चाहिँ स्यंगु नि, व स्यंगु अनुसारय् चाहिँ जिके भचा सुरया ज्ञान वःगु खः ला धाइ थें नि। हजुर। जि चाहिँ ताय्का च्वना। हजुर, हजुर। नस स्यंकातःगु मखु मला। हजुर। अब छेँय् चाहिँ बापिं तःबापिं चाहिँ अब टेबल थानाः चाहिँ म्ये हालेगु ला दु, दु। सायद व छगू चाहिँ वंशं नं जुइ फु मला। हजुर। तर गु सुरया ज्ञान चाहिँ ठ्याक्क व अनुसार चाहिँ इन्द्र व्यञ्जनकारजुं चाहिँ प्यकः न्याकः ति हार्मोनियमय् जिमित चाहिँ सारेगम प्र्याक्टिस याकाः चाहिँ स्कुलय् म्ये हायेकेगु लागि। हजुर। अथे याः जुल मला। सायद व इन्द्र व्यञ्जनकार। हजुर। हजुर। वय्कः चाहिँ छम्ह चाहिँ तसकं चाहिँ नांजाःम्ह, हजुर। संगीतकार, हजुर। म्येहालामि, गीत साथ गीतकार नं। हजुर। जिम्मा जिस। वय्कलं चाहिँ व गु स्यनादिल नि। हजुर। सायद व हे न्यनाः चाहिँ जिके सुर वल धाइ थें नि। हजुर। भचा ताय्कू धकाः नि। ज्यू, अले अब नेवाः आइडलय् चाहिँ न्ह्याइपु का, तर बिचय् गु भचा भचा गु ग्याप जुल नि। हजुर। ग्याप जू चाहिँ भचा, जस्तो छकः छगू एपिसोड यायेगु चाहिँ गुलें गुलें चाहिँ 2-3 महिना तक नं ग्याप जू दु मला। हजुर। व ग्याप जूबलय् चाहिँ भचा भाग हे काये म्वाः थें नि। हजुर, व किसिमं चाहिँ भचा बिचय् छकः छुं फिलिङ्स चाहिँ वःगु दु का नि। थ्व ला झीगु फर्स्ट टाइम जुल, मला। फर्स्ट टाइमय् नेवाः आइडल जू जुल। हजुर। थुकिया नं वइ ला नेगेटिभ पोइन्ट अथवा लिपांनिसें थ्व मजूसा ज्यू, हजुर। मला। बांलाके माः, अथे छुं दु। होला। नेवाः आइडल व नेगेटिभ पोइन्ट हे व जिं धाये नि, थ्व नेवाः आइडल चाहिँ पूरा जुइत चाहिँ लगभग चाहिँ 1 वर्ष लागेल मला। तर थ्व प्रोग्राम धइगु चाहिँ छुं मखुसां नं चाहिँ 3 महिना भित्र हे। हजुर। मला, 3 महिना अथवा 4 महिना भित्र हे चाहिँ, हजुर। सिधल धाःसा चाहिँ मनूतय्सं चाहिँ उके क्रेज नं दयाच्वनी, हजुर, मला। खः। अले चाहिँ आः थ्व सिधयेसाथ आः मेगु वइ ला धाइ थें नि, हजुर। व नं जुयाच्वनी। तर आः थ्व 1 वर्ष गु बिचय् 2-3 महिना छगू एपिसोड सिधयेगु नि। हजुर। 2-3 महिना ग्याप जूबलय् चाहिँ एपिसोड मवःबलय् थ्व सिधल धाइ थें नि। बढी इम्प्रेसन, ब्याड इम्प्रेसन भतिभति वंगु का नि। हजुर। स्वइपिनिगु लागि नं, छगू ब्वति काःपिनिगु लागि नं, हजुर। भतिचा चाहिँ ममरु थें। यो चाहिँ फिल चाहिँ थ्व ग्याप जूगु कारणं यानाः चाहिँ बिचय् चाहिँ तसकं चाहिँ ट्यालेन्टेड सिंगरत चाहिँ, हजुर। आउट जुइ माल का सर। ए, हजुर, हजुर। वय्कःपिं आउट जुया चाहिँ जिमिसं चाहिँ चान्स, जिमिगु चान्स चाहिँ वल। ज्यू, ज्यू। छगू मेगु खँ मला। थ्व खँ वःबलय् आः नकतिनि काकां धाइगु थें। काकापिन्सं यक्व स्वयेबलय् काका व दाइ बाहेक, हजुर। मला। थ्वं त्यायेमाः थें च्वं, अथवा थ्व चाहिँ डिजर्भिङ खः, अथे सुं दु? दु, दु। वय्कः चाहिँ मतलब, जिस्यां चाहिँ बांलाक हाले सःपिं यक्व हे दु का नि। वय्कलं, अघि मन्जिलं चाहिँ सिआरएम पासा अमोघवीर बज्राचार्य, हजुर, हजुर। किजा धाया मला। हजुर। अथवा सिद्धार्थ बज्राचार्य, हजुर। उदाहरण किजा धाया का। हजुर। पुष्पराज शाक्य, हजुर। अले फिमेलय् चाहिँ अगिना तण्डुकार, हजुर। सुशील, इपिं चाहिँ, अझ जिं फिमेलय् चाहिँ अगिना तण्डुकार चाहिँ टप 5, टप 3 तक वइ ताय्कू खः मला। हजुर। मेलय् चाहिँ सिद्धार्थ बज्राचार्य चाहिँ वइ ताय्कू खः का। हजुर। तर गु न्हाचः जिं धाया नि, बिचय् चाहिँ गु 2-3 महिना ग्याप जुल नि, छगू एपिसोड सिधये धुंकाः। हजुर। 2-3 महिना ग्याप जूबलय् चाहिँ वय्कःपिं भचा निराश, फुक्कसिके निराशापन जू जुल मला। हजुर। भचा निराशापन जू कारणं चाहिँ वय्कःपिं चाहिँ व म्ये ला बांलाक हाले सःपिं हे जुल। हजुर। तर गु लिरिक्स ल्वःमन। इन्ट्रेस्टै मबिल। चाहिँ छम्हेसिया इन्ट्रेस्टै मबिल। छगू ट्र्याक ब्यू, ट्र्याक ब्यू बेला व म्ये, ओरिजिनल म्ये चाहिँ युट्युबय् नं उपलब्ध मरु कारण, हैन। वय्कःपिन्सं प्र्याक्टिस याये मखं नि। सो, मेन चाहिँ कारण छु, जस्तै झी कोरोना याना जू खः कि व म्यानेजमेन्ट, व टाइमय् चाहिँ, व टाइमय् डेंगु वयाच्वंगु खः, मला, हजुर। अमोघवीर चाहिँ डेंगु जुया, हजुर। दनाटनी वंबरी जुल। हजुर। अले वय्कलं चाहिँ प्र्याक्टिस नं याये मखं, छुं नं याये मखं। हजुर, हजुर। अले ग्वसाः खलःयागु भतिचा कमजोरी चाहिँ जिं अन्थ्यालक चाहिँ, हजुर। खः, मला। हजुर। वय्कःपिन्सं हप्ता दिन न्ह्यः चाहिँ ट्र्याक छ्वया हल का। हजुर। मला। हजुर। खास ट्र्याक छ्वया थासय् चाहिँ ओरिजिनल म्ये छ्वये माः। ए, हजुर। ओरिजिनल म्ये न्यनेमाल नि, छिसं पहिला। हजुर, हजुर। म्ये न्यने मखंबलय् ट्र्याक छ्वया। ट्र्याक, हजुर। व म्ये गु गथे खः छुं हे सी मखु जुल। अले छम्ह पासा मला झी एकदम मिले जूम्ह पासा खः। हजुर। व पासां चाहिँ व ब्वति हे मकाल। मतलब मुकेश शाक्य। हजुर। वय्कलं तसकं बांलाः, व चाहिँ आउट जुल। जबकि एकदमै ट्यालेन्टेड सिंगर का। हजुर। वो जिं न्हाचः बुदिं भिन्तुना मे कासय खँ ला जुल नि। हजुर। उके छम्ह पेज 3 चाहिँ हो, अवार्ड। उके त्याःगु उके मखु। छु अवार्ड नं त्याकूगु दु मला, हजुर। मतलब, वो कम्पिटिसनय् चाहिँ त्याःम्ह मनू खः। हजुर, पेज 3 अवार्ड चाहिँ पेज 3 अवार्डय् नं, वो छम्ह खलः खः, उके चाहिँ छम्ह, अवार्ड नं काःगु दु। हजुर, हजुर। वय्‌कलं चाहिँ जिं न्यना तयु मदुनि थ्व मे, हजुर। हालेमाः हो न, छन्हु निन्हु हालेमाः धुंकल। हजुर। जिं थ्व मे गुबलय् वय्‌केगु, जि चाहिँ फइ मखु, जि हाले मफु। हजुर, हजुर। अले वो टाइमय् चाहिँ जिं मेमेपिं पासापिन्त चाहिँ अप्ठ्यारःगु खः छु, जिं हेल्प यानाबियो। हजुर। गुलिं मनूतय्‌त चाहिँ थ्व मे जिके मरु। हजुर। युट्युबय् मालसां युट्युबय् नं मरु। हजुर। धकाः धाःपिन्त जिं सिधा अन सिंगरत लिंक तयाः चाहिँ वय्‌कःपिन्के जिं ओरिजिनल मे कयाः, हजुर। जिं चाहिँ पासापिन्त इनाबियो दु। हजुर। अले लिरिक्स मवः धकाः धाःपिन्त, हजुर। लिरिक्स च्वयाः नं बिया। हजुर। जिं थः प्र्याक्टिस मयासें, हजुर। वय्‌कःपिन्त चाहिँ बियो दु का। जिं चाहिँ थःत वःगु मेला त। हजुर। नतिजा आम खनियंक एकदम खुसी लगे जुल। जस्तै मन्जिल ला विनर, काका फर्स्ट रनर अप जुसा, हजुर। काका जुन पुरा दिले खले ज्या दाइ दिले। थोडा डिजर्भिङ ना। वो चाहिँ जुइ माल छु, जुइ माल, जुइ माल। वो झीपिनि मेला छुट्या धाःसा। हजुर। झीपिं त्यायेमाः धिउ मरु। हजुर। मला, झीपिं चाहिँ नेपाल भाषा क्षेत्र चाहिँ झी जुया चुनु दु। हजुर। जि नं जुया चुनु दु, हजुर। मला, जितेन नं जुया चुनु दु। हजुर। झीस्या न्हूगुपिं जेनेरेसनत वल धकाः धाःसा वय्‌कःपिं त्याःसा ज्यू धकाः झीसं चाहिँ अझ सिल्भिया, झी नाता धाइ नि। शिल्पा खड्गी, झीसं चाहिँ कम कम एजपिं, हजुर। वय्‌कःपिं चाहिँ सय्‌काः नं कन्हय् कंस छुं याना वने लायक नि। हजुर। वय्‌कःपिं, इपिं अझ थाहां वःसा ज्यू। हजुर। एलिना, झी मानन्धर जुल, मला। हजुर। वय्‌कःपिं चाहिँ थाहां वःसा ज्यू धकाः चाहिँ झीसं चाहिँ गेस याः। वय्‌कःपिं नकतिनिपिं चाहिँ, नकतिनिपिं सय्‌काः नं च्वंपिं खः, हजुर। मला। अय्‌पिं थाहां वःसा अझ वय्‌कःपिन्त थ्व नेपाल भाषा क्षेत्रय् चाहिँ अझ थाहां वनीगु कि लँत यक्व दइ। हजुर। प्रोफेसनली नं वने फइ ला। हजुर। आः झी ला छौ टाइम झीपिं वनेमाःपिं वनाच्वनु दु झी। न्हापांनिसें वना नं च्वनु खः, हजुर। मला, व नेपाल भाषा क्षेत्रय्। आः थ्व नेवाः आइडल त्यायेमाः धिउ मरु झीपिं, मरु। व लाइनय् वनेत। हजुर। तर त्यात अझ नं झीपिं चाहिँ छौ स्टेप, झीसं झीपिं चाहिँ न्ह्यःने जिम्मेवारी छौ चाहिँ बढे जू दु। आः जिं हुन झी ग्वसाः खलः वय्‌कःपिन्त नं धयाच्वनु दु। अर्गनाइजर छु, छु या थ्व सेकेन्ड मला थ्व नेवाः आइडल जुइबलय्, हजुर। जिं नं थ्व ग्वसाः खलःलि च्वना चाहिँ जिं नं याये फुपिं ग्वाहालि चाहिँ जिं नं यानाबी धकाः चाहिँ जिं धयाच्वनु दु का। आः न्हूपिं वइपिन्त मला जिं टाइम टाइमय् थ्व इन्टरभ्यु जुइबलय् चाहिँ जिं धया नं च्वनु दु। हजुर। थौंकन्हय् नेपाल भाषा म्ये न्यंपिं मनूत कम हे जुइ। कम जुइ, हजुर। आः झी थ्व नेवाः आइडल धयो खेमे हाला हाला तेकिपिं चिज मखुत। हजुर। मला, नेपाल भाषा म्ये न्यने माल। हजुर। मला, नेपाल भाषा म्ये वय्‌के माल। हजुर। अले हालेबलय् मौका झीसं बी, मला, हजुर। थाय् झीसं चाहिँ थ्व यो, आः थौंकन्हय्, नवीन जु स्यू ला मस्यू ला, हजुर। येँ चाहिँ छौ काराओके क्लब धकाः खोले यानादु। हजुर, हजुर। मला। हजुर। अब वय्कः झी रामवीर मानन्धर, वय्कःपिं नं दु। ए, हजुर, हजुर। मला, झी पासापिं यक्व दु उके। हजुर। अले वय् ब्रान्च चाहिँ थन ललितपुरय् नं हःगु दु का। हजुर। काराओके क्लब ललितपुर यल धकाः। हजुर। ए। उखुन्हु दुने थन छगू, व चाहिँ शनिबारय् लाःगु खः। हजुर। थ्व स्वन्ति न्ह्यः का, मोहनी धुंकाः स्वन्ति न्ह्यः। हजुर। अले व ज्याझ्वलय् जितः नं म्ये हालेत सःतूगु दु। हजुर। मला, अथे आः न्हूगु, वय्कःपिन्सं न्हूपिन्त बिचाः यानाः दय्कातःगु खः छु। ए, हजुर, हजुर। न्हूपिं नेपाल भाषा क्षेत्रय् चाहिँ, नेपाल भाषा संगीत क्षेत्रय्, मला, हजुर। माया याइपिं, वय्कःपिन्त अन दुकायेगु हिसाबं न्ह्याम्ह नं वये ज्यू। हजुर। सकसितं नं लसकुस यानाच्वंगु दु छु वय्कःपिन्सं नं। वय्कःपिन्सं हप्ता अथवा महिनाय्, मला, छगू छगू प्रोग्रामत तयाः, थाय्थासय् रेस्टुरेन्टय्। नेवाः काराओके? नेवाः काराओके क्लब धकाः। नेवाः काराओके क्लब। हजुर। काराओके क्लब काठमाडौं, काराओके क्लब ललितपुर। नेवाः धकाः त्यहाँ त मला, तर काराओके क्लब धकाः। काराओके क्लब। नेपाल भाषा ओभरअल, ओभरअल का, जे संगीत क्षेत्रय् चाहिँ न्ह्याःवनीपिं न्हू जेनेरेसन अथवा पुलांपिं न्ह्याम्ह जुइमा वय्कःपिन्सं चाहिँ दुकायाः म्ये हाय्काच्वंगु दु का। अन सिक्क बांलाःगु खः होला। जिं उके चाहिँ आखना नं म्हसी, म्हसीपिं यक्व दइ, अमृत दाइपिं नं सायद वं दुथ्यां नं च्वं मला, प्रतिमा, मेन चाहिँ प्रतिमा बज्राचार्य, मला, लजना मानन्धर, हजुर। सरस्वती दिदी दु, सरस्वती मानन्धर दिदी, आ थौंकन्हय् त उखे अमेरिका वनाच्वन मला। जी। तर अन यक्व थ्व प्रोफेसनल सिंगर अन झ्याकाया न्हूपिं प्रतिभापिन्त नं मौका चाहिँ बियाच्वं। आ उके जुजुकाजी रञ्जित दाइ ला झी थ्व नेपाल भाषा क्षेत्रय् चाहिँ एकदम नांजाःम्ह। नांजाःम्ह। हजुर। पुलांमुडिया छम्ह म्ये हालामि खः। हजुर। वय्कः नं व काराओके क्लबय् दु। दु, दु। हजुर। अब जि स्यूगुलिं चिज चाहिँ जि जानकारी बियागु खः। हजुर, मला। हजुर। आ अय्गुलिं चिज झीसं नं नापं यानाच्वनु। हजुर। आ वया भचा व क्लब धकाः खोले यायेमाःगु यानाः झीसं चाहिँ, हजुर, हजुर। व टाइम टाइमय् चाहिँ झी थन फया रेस्टुरेन्टय् चाहिँ झीसं ज्या यानाच्वनागु दु। हजुर। यायेमानि, तर भचा लिपा नेवाः लाइ। ज्यू, अले झीगु थ्व नेवाः आइडल 2 धकाः नं वयेत्यंगु दु कि टाइम लगे जुइ? अवश्य नं वइ। हजुर। वइ, व उके लागि चाहिँ झी हजुर। ग्वसाः खलःपिन्सं, वय्कःपिन्सं चाहिँ प्लानिङ त यानाच्वंगु दु, हजुर। मला। थ्व हे टाइम ला डिसाइड मजू। डिसाइड मजू। दाइ काकापिं ला छगू सिजन छिरे मला। हजुर। मला आ न्यूकमर्सपिं दु नि। आ वय्कःपिन्सं चाहिँ थ्व नेवाः आइडल 2-लय् वये धकाः सोचेच्वंगु दुसा, वय्कःपिं चाहिँ थ्व थ्व चिजया तयारी जुया वःसा बांलाः। दकलय् पहिला नेवाः म्ये न्यनेमाल। हजुर। नेवाः म्येत अन थाय् बीमाल का। हजुर। न्हू, पुलां, गुलि नं दु, म्येत न्यना, हजुर। व म्ये चाहिँ सय्कातल धकाः धाःसा, हजुर। मला। अब व जक सय्केगु, नेवाः म्ये न्यनेमाःगु ला पक्का खः, अले छगू संगीतया प्रति ज्ञान दय्कावल धकाः धाःसा, हजुर। व नेवाः आइडल 2 जुइत छुं थाकुइ मखु का। हजुर, अले व बाहेक नं झीसं गन स्वापू तये हो, मला, अथवा गन छुं चिजय् अपडेट जुयाच्वनी हो, मला, अथवा फलानु थ्व फेसबुक पेजय्, अथवा न्हाचः झीगु अर्गनाइजरतय् नां धयादिल नि। हजुर। अब वय्कःपिं नाप गन कन्ट्याक्ट तये हो, अथवा गन वय्कःपिन्सं फलो चाहिँ तये हो। छगू थ्व युट्युब च्यानल नं दु वय्कःपिनिगु, मला, हजुर। अले फेसबुक पेज नं दु। हजुर। फेसबुक पेजय् वय्कःपिन्सं टाइम टाइमय् व झी पुलां भिडियोत जुल, अले हजुर। छगू न्हू व छुं ज्या जुल ला चाहिँ हजुर। वय्कःपिन्सं व पेजय् तयातःगु दु। हजुर। व पेज नं स्वये फइ, नेवाः आइडल का। यसरी झीत सुइत सुइत झीगु नेपाल भाषाय् म्ये इन्ट्रेस्ट दु। हजुर। सो वय्कःपिं छगू थ्व नेवाः आइडल जुल। हजुर। थ्व बाहेक मेगु न्हाचः धाःथें काराओके जुल। अनि मेगु गन गन प्लेटफर्म जुल? जिं स्यू चाहिँ वया खः थौंकन्हय् काराओके क्लब जुल। हजुर। छगू ला झीपिं हे दु। मला, ये झीत नं चाहिँ खबर पाः खबर पाइ। हजुर। जितेन दाइ दु, जि स्वयं मन्जिल मला, हजुर। जिं नं दु। माःगु सल्लाह सुझाव ला बीगु हे जुल मला। हजुर। प्लस, व बाहेक चाहिँ आ छुं स्पोन्सर, चिचि नं चाहिँ स्पोन्सर थथे यायेमाःसा, हजुर। तयार दु का नि, न्हू पुस्ताया लागि। ज्यू। इसा न्हू पुस्ता सुं थ्व फिल्डय् इन्ट्रेस्टेड दु, अथवा वय्कःपिन्त भतिचा थाकुइ च्वंसा, जेएफएल, जितेन काकापिं नाप स्वापू सम्पर्क तयादी फइ। अवश्य। ज्यू, अले आ झीगु आ थ्व नेक्स्ट, थ्व ला आ झी सिंगर्सतय्गु लागि जुल, मला, आ अर्गनाइजरतय्गु लागि चाहिँ छु मेसेज दु ले? आ मेगु अर्गनाइजरतय्त व चाहिँ, मतलब, थुगु आ जिपिं पहिलो नेवाः आइडलय् चाहिँ आ जिमिसं गु अनुभव, हजुर, गु काइ जुल नि। हजुर। व अनुभवय् चाहिँ न्हाचः धाःथें चाहिँ गुलि भव्य जुइमाः दु नि। हजुर। नेवाः आइडल चाहिँ गुलि भव्य जुया चाहिँ झी नेवाःतय्सं ला ओहो, नेपाल आइडल थें, इन्डियन आइडल थें मला। हजुर। झीगु नेवाः आइडल धकाः चाहिँ गुलि गर्व यायेमाः खः नि। हजुर। व भचा चाहिँ उके चाहिँ कमी कमजोर चाहिँ भचा चाहिँ जू दु मला। आ गन गन ठ्याक्क गु नेवाः आइडल चाहिँ थ्व गु अर्गनाइजरतसं चाहिँ व यात नि। हजुर। उके चाहिँ झी थ्व नेवाः ख्यलय् सनाच्वंसां चाहिँ सहयोग चाहिँ मयाः धाइ थें नि। हजुर। गन गन बिचे बिचे चाहिँ छुं भचा। खः, व चाहिँ झी यदि चाहिँ झी फुक्क नेवाःतय्सं नि, हजुर। थ्व झी थःया चाहिँ प्रोग्राम मला, थ्व नेवाः झी थःया प्रोग्राम खः। हजुर। अनि इन्डिया चाहिँ इन्डियन आइडल ला गुलि बांलाः, थन भोइस अफ नेपाल, नेपाल आइडल ला चाहिँ गुलि बांलाः मला। हजुर। थ्व नं थुकिसिमा बालकिमा झीसं फुक्कसियां थःम्हं फक्व सहयोग नि। हजुर। याये माः ला, व भचा बिचाः मू खः कि धाइ नि। हजुर। बिचय् छुं आः ताः दु मखु ला। हजुर। लिपा सिजनय् चाहिँ अथे मजुइमा। मजुइमा ला। एकदमै भव्य जुइमा। थ्व चाहिँ न्ह्याउन थ्व प्रोग्राम जुइ नि। थ्व सम्बन्धित फलानु ग्रुपमा चाहिँ याइ कि छौ झी फुक्क मिले जुया वने ग्रुप छुं दु। अब आःया लागि ला, अब सो टिम बने जुया ये थे तो, ओके, हजुर। जुन नकतिनि धया नि। थ्व नेवाः आइडल चाहिँ फाल्कोन फाल्कोन इभेन्ट्स, इभेन्ट या दु, मखु ला। हजुर, हजुर। अब उके चाहिँ, उके दुने सुसु मेम्बर्स त दु। हजुर, हजुर, हजुर। अब उके ला न्ह्याम्हं दुकयां जी फु। हजुर, मखु ला। हजुर। अब ला छु धावन दु, जियाका जो प्राइभेट जुइ मो। हजुर। मखु ला, प्राइभेट ला प्राइभेट खत। ए, हजुर। तर उके चाहिँ नेपाल भाषा क्षेत्रय् पिं, नांजाःपिं मखु ला दने मिले माने जुया, व्यक्ति त, हजुर। फुस्याना चाहिँ। फुक्क तया यात यात धाःसा। हजुर। अझ आः थ्व फर्स्ट सिजन स्वयां, हजुर। सेकेन्ड सिजन अझ एकदमै नपा। छ जरा होला। या। अनि अब दुब्दे कमजोरी त, हजुर। आः वय्कःपिंसं स्यू, मस्यू हजुर, हजुर, मखु ला हजुर। जुन सा फुक्क कना जुन मा उपिला, मर। मर ख्या हजुर। जुन। वय्कःपिंसं स्यू पिक्चर त चाहिँ वय्कःपिंसं थुइका। हजुर। गुलि बेबे जुइमाः उपिला पक्का नं जुया हे मजू मखु ला। हजुर। आः थौं तक नं सुं मनू समेत न्यन धाःसा। नेवाः आइडल जूगु स्यू ला धाल, जि नेवाः आइडल जूगु मस्यू का धाइ। हजुर। होइन, एक खण्ड का। आः जिया न्यना या। हजुर। जिया न्यना मखु ला। नेवाः आइडल जूगु स्यू ला का धाइ। मस्यू रे। आः मस्यू का धाइ, जि नेवाः आइडल का जि गेना दा। मानु सुन। मखु ला। हजुर। छ नेवाः आइडल ला का। मखु ला, फा क्यों का। अच्छा। टाइमले चाहिँ पता मार। गुलि गुलि याना धाइपिं दु कि, ए, नेवाः आइडल वल, नेवाः आइडल वल का धाइपिं नं दु। हजुर। छौ छौ, व चाहिँ दु। गुलि बेबे जुइमाः उपिं वला पक्का बेबे जुया मजू। आः गुलि नेवाः आइडल जुइ धुंका, हजुर। थ्व नेवाः आइडलया लागि, हजुर। थ्व देमा खः, व थ्व नम्बर या च्वया छु। हजुर। आः लिपा जुइबलय्, त सेकेन्ड सिजन नेवाः आइडल जुइबलय्, हजुर। व चाहिँ कम समय लिए, हजुर। धात्थें त 3-4 महिना सिधइपिनिया हिसाब छगू टाइम तोके याना। छगू टाइम तोके याना, हजुर। न्ह्यवः या प्लानिङ जुइमाल कि गुलि चरणय् वनेगु, हजुर। मखुला। हजुर। अले गुगु भित्र म्ये बीगु, हजुर। गुगु चाहिँ व हजुर, सिस्टमेटिक तरिका, पूरा, मखुला। व भोटिङया उपिं टाइमय् छिन छिन हप्ता दिन, हप्ता दिन याना बढे बढे जुयावना। हजुर। अय् जुइबलय् चाहिँ मखु कि एक हप्ता भित्र गुलि भोट वल, उलि हे सीमित। हजुर। अय् जुइबलय् चाहिँ सिस्टम चाहिँ यायेमाः, कि हप्ता, 2 हप्ता या जुइमा। हजुर। छगू, मतलब, टाइम तोके याना कि, उकी चाहिँ ठ्याक्कै ज्या याना कि नि उकी। व चाहिँ ग्वसाः खलःनं याःसा चाहिँ एकदम व चाहिँ बेस। याये माः। थुगुसी चाहिँ, मतलब, एक हप्ता टाइम बिल। हजुर। एक हप्ता भित्र मनूतय्सं भोट यात का। हजुर। त सु, मतलब, सु चाहिँ टप 10 य् सु वल, टप 5 य् सु वल नि। हजुर। जबकि रिजल्ट चाहिँ मजू नि। अझ नं भोट यायेमानि ला। भोट याकेगु जूगु थें। जिं उगु हे याना धाल, मखुला। हजुर। अझ नं एक हप्ता थपे जूगु दु धाःबलय् त, थपे मजिल का, टाइमिङ चाहिँ, हजुर। एक खण्ड त मखुला। हजुर। उगु चाहिँ, उकिसं चाहिँ मजिमा। आः जुल ला चाहिँ एकदमै चाहिँ जस्ट जुइ हिसाबमा, मखुला, एकदमै छगू हिसाबमा नि। प्लस, लिमिट 3-4 महिनाभित्र सिधइगु हिसाबमा, हजुर। उ चाहिँ मेन तस्का भाला। अर्गनाइजर बल्लाये माल, मखुला, हजुर। काका दाइपिं थें एक्सपिरियन्स मनूतय्त इन्भल्भ याना। हजुर। छाय्‌धाःसा झीगु थ्व नेवाः आइडल ला एकदम ध्यबा कमे याये कमर्सियल हिसाबमा वनेगु मखु। मखु। झीगु मखु, नेपाल पक्का भा, मखु। न्ह्यःने नेपालभाषायात अथे याना यंकेगु खः। लागि चाहिँ पर्टिकुलर छगू छगू समूह यायेबलय् चाहिँ गय् जुइ धाःबलय् चाहिँ फुकं, व समूह नाप मिले मजूपिं जुइफु, मखुला। हजुर। अय् जूपिं वइ मखु। खः, ओभरअल खः। फुकं समेटेर धाउला। फुकं वइगु जुल। भचा अथे खंगु थें नि, जस्तो हजुर। नेवाः आइडल ज्याझ्वः लागि चाहिँ स्यूसां नं, हजुर। सहयोग मयाःपिं दु ला धाइथें नि। अँ, अथे जुइ मजिल का। ए, जुइ मजिल का। फुक्कसित, हजुर, अँ। मेन झी सिङ्गरपिं, अँ। मेन झीगु जुन थ्व ए, थ्व अर्गनाइजर नेवाः आइडल लागि चाहिँ उकिसमा चाहिँ मन मजिल जुइ का। मजिल का, मन मजिल का। मेन अर्गनाइजर फुकं इन्भल्भ जुया। हजुर। ए जुल झी फलानु छु, न्हाचः धाःथें फ्याल्कन इभेन्ट्स। इभेन्ट्स जक मखु कि, हजुर। फ्याल्कन इभेन्ट्स जक मखु कि, ओभरअल झी नेवाः देशं यावया। हजुर, हजुर। मतलब, फुकं व इन्भल्भ चाहिँ जुल ला। व मने वया मला नि। व चाहिँ त थ्वया हो, जितः मतलब मल धाइ नि, हजुर। उकिसमा चाहिँ जुइ मजिल का नि। जुइ मजिल का। ज्यू का लास्ट डे, आः झी नुगुलिं थ्व झी संगीत प्रेमीत दु। हजुर। वय्कःपिन्त छुं मेसेज ला। झी मञ्जिल दाइ नं। नेपाल भाषा क्षेत्रय् नेपाल भाषायात माया याःगु खःसा, नेपाल भाषायागु यक्व म्येत आः थौंकन्हय् न्हूगु न्हूगु पिहां वयाच्वंगु दु, हजुर। पुलांगु दु। हजुर। आः गुलिं म्येत न्यने मनं धकाः धायेगु अवस्था मवयेमा। हजुर। कन्हय्, आः सिजन 2 जुइबलय्, हजुर। झीसं नं ग्वसाः खलः नं म्ये बिल धकाः धाःसा, हजुर। यथोत जिं न्यने मनं धकाः धायेगु अवस्था मवयेमा। उकिं चाहिँ आवंनिसें नेपाल भाषायागु म्ये न्यनादिसँ। हजुर। मला। गुलिं नं उकिया लागि चाहिँ सहयोग यायेमाःसा, हजुर। ग्वाहालि यायेमाःसा, जिपिं दु। छप्तिं हे धन्दा काये म्वाः। हजुर। हजुर। तयारी दिसँ। हजुर। प्लेटफर्मया लागि जिं नापं नं तयारी नं। हजुर। अले छि ज्या फय् नं दु। हजुर। अथवा न्हूगु पुस्ताय् छुं आइडिया दुसा मिले जुयाः नं वने फत। वने फइ। हजुर। अवश्य नं वने फइ। ज्यू ला, वय् खः ला, थ्व झीगु नेपाल भाषा म्युजिक क्षेत्रय्। हजुर। जिं थौंकन्हय् खनाच्वंगु चाहिँ थ्व नेपाल भाषा म्युजिक क्षेत्रय् चाहिँ भचा एजेड मनूत चाहिँ एकदमै चाहिँ थुकी चाहिँ लगे जुयाच्वंगु खने दु। खः, खः। तर नयाँ पुस्ता नि, धाइ मतलब चाहिँ, थ्व 16 निसें 25-30 वर्ष, हजुर। भचा कम हे खने दु नि। हजुर। वय्कःपिन्त चाहिँ जिं चाहिँ मतलब नि, थ्व झीगु नेपाल भाषा क्षेत्रय् चाहिँ, हजुर। दुहां वयेत चाहिँ इनाप याना च्वना का नि। वय्कःपिन्त थथे जुल का, जस्तै जिं नं उखुन्हु एक भतिचा सर्वे यानाच्वनागुबलय्, झी काकां धाइगु थें 25-30 वर्ष लिपा ला भतिचा वय्कःपिनिगु इन्कम जुइगु, हजुर, हजुर। सेटल जुइगु, व हिसाबं नं थःगु इन्ट्रेस्ट न्ह्यःने वल। हजुर। नकतिनि 15, 25, 30 तक ला। हजुर, हजुर। वय्कःपिनिगु ज्या दइ मखुनि, मला। वय्कःपिन्त ला 1000 रुपियाँ नं तःधं जुइ जुनि। हजुर, खः, मला, खः, खः। व जुनि चाहिँ वय्कःपिन्त चाहिँ भतिचा थाकुइ जुल। हजुर। उकिं बरु झी हे बरु सम्बन्धित फिल्डया मनूतय्सं छगू प्लेटफर्म छु। प्लेटफर्म दय्काः न्हाचः मञ्जिलं नं धाःथें नं, जिगु रेस्टुरेन्ट न्ह्याम्ह, हजुर। वेलकम, अथवा, हजुर। जितेन काकां धाःथें, मला, जिं हेल्प याये, छुं माःसा। जिं धाःसा नं छगू, हजुर। छु धाःसा नं थ्व नेपाल भाषा क्षेत्रय् हजुर। सोखं चाहिँ वयाच्वंपिं यक्व खनाच्वंगु नि। हजुर। सोखं चाहिँ मखु, थ्व नयाँ पुस्तात चाहिँ सय्काः वा। हजुर। भचा म्युजिक ज्ञान नि। हजुर। मला, विभिन्न थासय् एकाडेमीत दु, म्युजिक, संगीत एकाडेमीत दु नि। हजुर। अन वनाः चाहिँ भचा चाहिँ सय्काः नि, हजुर। खारे जुयाः नि, मतलब, हजुर। खारे जुयाः वल धाःसा चाहिँ एकदमै बांलाः का। खः, खः। थ्व सोखं चाहिँ वल चाहिँ, हाल, हाल मला, हजुर। निपु हाल, लिपा हानं मदये मखु मला। व हिसाबं चाहिँ कन्टिन्यू मजू। थाहां वनी मखु का, नेपाल भाषा म्युजिक क्षेत्र त थाहां वनी मखु का नि। उकिं चाहिँ बांलाक हे सय्काः, सय्काः वल धाःसा, हजुर। सय्काः चाहिँ नेपाल भाषा क्षेत्र चाहिँ वये माल का। थ्व नयाँ पुस्ता। हजुर। जिं प्रायः खनाच्वना, नयाँ पुस्तापिं स्यनाच्वंगु नं दु, मला। झी नेवाः मस्त जुइ। हजुर। काकां धाःथें स्यंवनी, स्यनाः बांलानाच्वंगु दइ। तर झीगु चाहिँ भतिचा स्कोप मखंनि छु धुंके। हजुर, हजुर। मला, स्कोप मखंबलय् चाहिँ वय्कःपिं भतिचा झी नेवाःतय् मस्त नेपाली भाषां, इङ्ग्लिस भाषां हालाः उखे वंगु दु। हजुर। उकिं चाहिँ आः वय्कःपिन्त झीसं ग्यानाः साइलिउ मला। खः। आः उकिया लागि ला स्वपिं भिंसं नं सायद थौं नं, हजुर। सिल जुइ। झीगु प्लेटफर्म ला दु खनी। जूगु झी वने न्ह्यः चाहिँ या न्हाचः ला झी नापं छपु म्ये हालादिल ला। हजुर, हजुर। आः चाहिँ थौं सोलो। ए, हजुर। आः, काकायात यःगुपति छपु, मञ्जिलयात, हजुर। यःगुपति छपु म्ये हालाः थौं ब्याहा मनि। हजुर। मञ्जिल। थ्व नेवाः आइडल जुइ धुंकाः, हजुर। जिं न्हाचः धया नि। अमोघवीर बज्राचार्य। हजुर। सुरुंनिसें आः तक नं मला, हजुर। जितः न्ह्याबलें साथ बीपति। हजुर। वय्कलं हे अन कम्पोज याःगु म्ये छपु चाहिँ, हजुर। छकः चाहिँ न्ह्यःने छकः चाहिँ, हजुर। ज्यू। व सुपाँय् च्वसं च्वसं सर्ग थीत ब्वये दु थें स्वापू थ्व छानापं ताइ लिपागु मिलन जुल। ताइ लिपागु मिलन जुल। व सुपाँय् च्वसं च्वसं सर्ग थीत ब्वये दु थें। ठीक छ। जिं चाहिँ लगभग लगभग 10-12वटा म्ये हालादिल मला। हजुर। लगभग म्युजिक भिडियो नं चाहिँ अलमोस्ट अलमोस्ट, हजुर। तयार जूगु दु, न्यु सङ ला दय्के बाकी दनि। उके मध्ये चाहिँ मनूतय्सं चाहिँ जिगु थ्व काल जिगु नुगः सुनां धाःगु, व चाहिँ यक्व चाहिँ खने दु। थ्व काल जिगु नुगः सुनां धाःगु चाहिँ झी नेपाल भाषा चाहिँ एकदमै लेजेन्ड्री नांजाःम्ह जुजुकाजी रञ्जित। वय्कलं चाहिँ न्यनादीगु खनिसा। अले चाहिँ वय्कलं चाहिँ फिल्म स्टाइल नं चाहिँ म्ये हाले चाहिँ मदु, मला। थ्व काल जिगु नुगः सुनां धाःगु नं जिं चाहिँ भचा फिल्मी स्टाइलय् हालातयागु जुल। अले वय्कलं चाहिँ थ्व जितेन शाक्य धाःम्ह सु खः धकाः चाहिँ वय्कलं चाहिँ जि मस्यू खनिसा। फेसबुकय् अथे फ्रेन्ड नं मरु। अले चाहिँ व थुके संगीतकार वीरेन शाक्ययात नं चाहिँ, मला, छकः चाहिँ नापलाये माल, वय्कलं चाहिँ खुब फिल्मी स्टाइलय् म्ये हालादीम्ह खनिसा धकाः चाहिँ धयाच्वं। उखुन्हु चाहिँ ठ्याक्कै छगू प्रोग्राम, मन्जिल व जि चाहिँ छगू प्रोग्राम उखुन्हु चाहिँ ठ्याक्कै नापलाः। अले वय्कलं चाहिँ छि सु थें धकाः। जि जितेन शाक्य। ए, काल जिगु नुगः सुनां, मला। ए, छन्त जि उखुन्हु चाहिँ नापलाये, नापलाये धयाच्वना धकाः चाहिँ एकदमै धाःबलय् जि ला मतलब छगू नि। वय्कः थें जाःम्ह लेजेन्डरी सिङ्गर नं नि। अथे प्रोत्साहन ब्यूबलय् चाहिँ तसकं चाहिँ लय्ताल। वय्कलं चाहिँ फोन नम्बर नं कयादिल, मला। उखुन्हु छकः फोन यानाः चाहिँ थ्व न्हूदँया चाहिँ भिन्तुना बियादिल। तसकं लय्ताल नि। वय्कःया छकः चाहिँ, ज्यू, ज्यू। न्यंके छकः नि। अले थ्व म्येया म्ये च्वःम्ह नं झी अमृत रत्न शाक्यजु हे खः। जिं चाहिँ वय्कःया निर्देशनय् नि, थ्व म्ये रेकर्ड यायेबलय् चाहिँ वय्कःया चाहिँ न्ह्यःने च्वनाः थथे याःसा जी, अथे याःसा जी धकाः नि वं। वय्कलं चाहिँ न्ह्यःने च्वनाः चाहिँ जितः चाहिँ निर्देशन बियाः चाहिँ थ्व म्ये चाहिँ रेकर्ड यानागु जुल। थुकिया चाहिँ लय् तयादीम्ह झी वीरेन शाक्यजु हे खः। जिं चाहिँ अलमोस्ट म्ये चाहिँ अमृत रत्न शाक्यजु च्वमि व, मला, वीरेन शाक्यजु संगीतय् चाहिँ हालागु जुल का नि। ज्यू, ज्यू, छकः ज्यू नि। काल जिगु नुगः सुनां मुसुहुँ मुसुहुँ न्हिलाः। कालाजीगु नुगः सुनां मुसुहुँ मुसुहुँ निला। धयाब्यु रे वइगु छु ना, धयाब्यु रे वइगु छु ना, तिमि ला खः कि मतिना, पल्पसा खः कि तिमि ला, कालाजीगु नुगः सुनां। ज्यू, छगू चाहिँ एक सोच हो होला। हजुर। जस्तै झी न्हू पुस्ताया खँ ल्हानाच्वना। न्हू पुस्ताया लागि, मला, न्हू पुस्तां हालाच्वंगु म्ये छपु नं हालाबी ला? जस्तै आः थौंकन्हय् झी अय्लाः लुवया दु, मला। ए, हजुर, हजुर। वय्कःपिन्त मोटिभेट यायेगु लागि। आः थ्व न्हूगु म्ये नं न्यना, मला। शब्द चाहिँ कन्फ्युज जुल। ज्यू, ज्यू। थौंकन्हय् गुलि छगू शब्द चाहिँ झी फिमेल सिङ्गर निभा डंगोल। निभा डंगोलं हालातःगु म्ये छपु चाहिँ तसकं चाहिँ थौंकन्हय् अथें ला चाहिँ यःताः। सच्चिका चिना ला। हजुर। छपु चाहिँ मेल भर्सन। ज्यू, ज्यू, ज्यू। ज्यू, टिम देखा म्युजिक भिडियो। सच्चिका चिना सपहिना मस मस लालि तया जोबन जाया वलला कि, जोबन जाया वलला कि। न्हाय्कं स्वसां मछासे च्वँ। सच्चिका चिना सपहिना मस मस लालि तया। कि मन्जिल दाइ? म्ये जितेन हालादीपिं म्ये चाहिँ थ्व सुरुवातंनिसें अडियो दय्कूसांनिसें, मला, भिडियो दय्कू तक जिपिं चाहिँ नापं च्वनाः दय्कूपिं थ्व म्ये जुल। सच्चिका चिना, निभा डंगोल, मला, थ्व म्ये च्वयादीम्ह चाहिँ विश्वास बज्राचार्य, अथे हे लय् तःम्ह चाहिँ झी सुरेन्द्र श्रेष्ठ, सुर मेलोडी रिकॉर्डिंग स्टुडियो, अले थ्व एरेन्जर चाहिँ जीवित जल्मी खः। निभा डंगोल, वय्कलं हालादीगु। जि चाहिँ थौंकन्हय् एकदम बेबे जुयाच्वंगु दु, मला, अय्लाः लुवया। ए, ज्यू, ज्यू। न्यू लाइन जक हाले जि। ज्यू, हस्, हस्, हस्। झझ धाल फय् छेँया फय् नया, झझ धाल फय् छेँया फय् नया, लेले ताल छंगु हे ख्वाः स्वया, अय् ला लु वया। धे धे चुला छ अय् ला लु वया, छन्त स्वया। धे धे चुला छ अय् ला लु वया, छन्त स्वया। वाह। कि मन्जिल दाइ, जितेन काका, थौं टाइम बियादिल ला, उकिया लागि चाहिँ यक्व यक्व सुभाय् दु। नकतिनि झीगु खँल्हाबल्हा जू थें, झीसं सकेसम्म झी सल्लाह यानाः हे, झीसं न्हू पुस्तायात, झीसं थ्व नेपाल भाषा, झी सांगीतिक क्षेत्रय् गय् यानाः न्ह्यःने वनेगु जुइ ला। थौंया लागि चाहिँ झी बाये माली। हजुर। हजुर। यक्व यक्व सुभाय् दु। जे फिल्ड वया चाहिँ जिमिगु चाहिँ छगू मनया खँत, नेवाः आइडल सम्बन्धी, प्लस मेगु विभिन्न खँत जिमिसं कने चान्स बिल, उकिया लागि चाहिँ नवीन दाइ चाहिँ यक्व यक्व चाहिँ सुभाय् यानाच्वना। हस्, हस्, हस्। हस्, धन्यवाद।